U Blei ya phi. Kani toh ka khubor wa ka jingpyntip cha phi wa ka Seiñkur Dkhar East Jaintia Hills District da pynman ko ya ka fete ha kani ka 27 wa ka 28 tarik u November 2025. Ha kani ka fete da em chibun ki item, kam ka khlei thad, khlei kyrwiang, khlei syiar, khlei umsoh, ka dart board game, dart tin, dart ball bad kamtæ ter ter. I thaw u pynman ya kani ka fete toh ha madan ball Mukhep. Ha ka sngi kawa nyngkong, kata toh 27 tarik, daw em u DJ Ryan wa wan u pynchongchit u pynkmen ya kani ka miet yong kani ka fete. Daw em leh ka bumper housie kawa haduh 4 lak. Em le tylli ki house, kawa nyngkong 1,05,000, kawa ar 1,03,000, kawa le 1,02,000. Bad daw em ynru tylli ki line, kita toh ki Jolly 5, Jolly 7, corner, top line, middle line, bottom line, kamwa 15 15 hajar ka wi. I dor yong ki tiket toh du 500 chi kat. I por u pynkhlei ya ka housie toh 11 chiteng miet. Ha ka sngi kawa bud, kata toh ka 28 tarik, bnai 11, 2025, daw em chibun ki DJ kiwa wan, ki nongrwai kiwa wan ha kani ka sngi. Kam u DJ Sylvester, u DJ Fred, u Johnny wa u Monmi, u wan rwai u pynkmen ya ka miet yong kani ka fete. Daw em leh ki model kiwa wan ha kani ka sngi na ka Jaintia Fashion Society, kam ka Rimika Dkhar wa ka Fortunate Mika Dkhar. Tæ daw em leh ka bumper housie kawa heh ha kani ka miet, kawa haduh 10,50,000. Le tylli ki house kawa em, kawa nyngkong 5 lak, kawa ar 2 lak, kawa le 1,10,000. Daw em ynru tylli ki line, kawa 40 40 hajar ka wi. I dor yong ka tiket man ko 1000 chi kat, bad i por wa pynkhlei ya ka housie u man ko 11 chiteng i miet. Tæ daw em leh ka lucky draw ha kani ka sngi wa pynkhlei, wa da pynkhreh da ka Seiñkur, kawa heh, i prize man ki kamni na, kawa nyngkong ka Jimny top model, kawa ar Mahindra Bolero pickup 4WD, kawa le Honda Scooty 110 CC. Tæ daw em haduh san tylli ki consolation, kawa 5 5 hajar ka wi. I dor yong kani ka tiket toh 30 chi kat, chi buk 300 tyngka. Tæ kamtæ khut kyrpad bad wer ya phi waroh sngewbha ya wan, ya share ya kani ka video cha ki paralok parajor, khnang wow yoh ki ya kani ka jingtip, yow wan ki cha kani ka fete, yow man ko ka fete kawa yoh nong, na ka bynta ka jingthmu wa bha yong ka Seiñkur, wow chna ya ka building yong ka Seiñkur. Khublei chibun, khublei chi hajar.